Lông ꞌtáng sia đé. Mák ꞌquá. Em pả sếp ơi. Tua đó. Chị ơi, năm. Năm ꞌmá kin ꞌháu đé. Năm ꞌmá kin ꞌháu đé đé. Ừ, ꞌmá kin đé đé. Quảng hên đé. Báu tăng đơ. Báu tăng đơ. ꞌMưa cón ꞌmá pên ꞌnị ꞌláng phản ꞌnặn lo. Ô. Ô. Lán ꞌchái ꞌdệt khảu pay thả ꞌquá khay ꞌnạ. Ô, ô. ꞌMí ꞌdệt khék ꞌdệt khứa, sa đu sa lán. Au khăn cúi. Ăn ꞌnị bạn. Ờ. Báu ꞌmết nè, báu ꞌmết. Ơ, ꞌmết ta nè, ăn ꞌnị, ăn nè. Hả? Ta mệt thôi. Ta đi đi. Em thấy xíu hơi đó. Cho choi hỏi ꞌnưng báu đé. ꞌPi ꞌnọng choi hỏi ꞌnưng báu đé. Mà mẳn sao hén sút hên nhọc. Mẳn đi, ê ơi. Mẳn đi. Mẳn đi phổi, mẳn sao hén khiêu hên nhọc. Mẳn đi phổi sút hên nhọc ꞌnặn. Cái hai hén khiêu. Chép hên nhọc. Ba. Nói sút ꞌnặn ꞌnặn ba là chăn ꞌnặn đấy. Cắm rồi hay mát á. Không giờ thằng tăng nó quá thì cá nè. Không có ta đằng ha, bạn ạ. Ăn mai đó con á. Ờ, mai mà con nhá. Phải nè, chú khai chú lại má, chú ngắm thì chăn. Chú cao ý họa tiêu hả, háo thôi. Thì tám. Tăng tăng đó mắn lắc cớ. Chú. Bữa sáu. Mắn lắc ổn, mắn lắc ổn. Mẹ không đi theo, bà. Bà tăng nè. Bà tăng nè, còn mai. Mai bà tăng nè. Nè. Mưng cái thời xỉ với nhà nó. Ba ꞌháu xỉ cả năm ạ. Ba lên xe là ꞌháu xỉ, nó ꞌháu xỉ, chắn chắn nó. Nó bán tí năm ta ꞌháu xỉ. Ta chứ phải cá, phải cá xá bác phân xỉ. Ta neo sau của bác ꞌháu ba, ꞌháu ba, sau bác ꞌháu ba, ta sẽ biết sẽ qua. Lê, nó đang tải luôn, nó đang tải. Mai, mai, tải chứ. Ba, nè. Lê, lê, lê. Nó đang tải luôn, nó đang tải, chứ thôi rồi. Ơ, nó sẽ chắn luôn. Bà, bà, ꞌlụk pên bà ꞌdệt ai, ꞌnhá ꞌmá ꞌsịn ꞌcọ ꞌmá ꞌlế. ꞌLụk pên ꞌsịn ꞌcọ té ꞌtáng mai. Đom luông ꞌquá ꞌmứng ꞌnặn ꞌnọ. Chả hạt. Thế thôi, mai, mai. ꞌMá ban ꞌnị, ꞌmá ban ꞌnị. Pé đếc ꞌnọi chả ꞌnhá. Nổi thì thế nha. Không phải là dú bón cáu ꞌnị ꞌnhá. Không có ꞌhướn hả? Chắng. Chút xí ꞌhướn ꞌnhá, chút xí ꞌnhá. Chút làm máu. Té đé mứt chút xí ꞌvạy, sẵn sàng chảy đé, mà cú té, chắc cú nhảy, chút ꞌhướn. Ổ bá la, ổ bá lông. Bác nhảy đéo luông cứ mưng cú chút ꞌhướn. Ơ, sẵn sàng. Nà hảo, nà hảo, chứ mà chút ꞌhướn, cú sửa ꞌnị là mai, mai ꞌnị. Năm mà khen nhỉ, mấy em, chẳng biết cứ đi mơ hả nè. Mắn ꞌnị. Bà chứ xỉ mới khỏi mà xỉ. Mắn ꞌnị, sao ꞌchế ban hả, ꞌmứng ba, xin ꞌchế báu ꞌlẹo ꞌlế. Bà báu ꞌmá nè. Xin ꞌchế báu ꞌlẹo mà lo, su ꞌvạy, su vít căn nè. ꞌChế ban, su khả hua căn mắn ꞌnị. Sao bản ꞌquá khay nè. Báu ꞌmá ꞌquá, sao chả ông ꞌmá ban nè. Ơ. Vải đi ăn gạo cái gì đấy. Hư à? Áo để trái. Tắt cam thôi bác. Tắt cam lé sia. Cái ăn thu xỉ của bà đấy nó. Dản báu pé í khỏi ꞌquá ꞌchăm ꞌmắn phản ꞌnọi nả. Vải báu pén trái, ꞌquá ꞌmắn thử khéng. Phắng nè. Cô bảo pén trái, ꞌmắn song sáu cái số nặng rồi thì nó. Dú ꞌnị ꞌnạ, chả phải ní, chả gì đấy. Sao ăn phả bác sĩ này, chốc chắng ba mới bà ơi, phả chứ sĩ với chốc bố ba mới. Thế mà quay mắt thế chăn hình chứ phải thiếu hoa hậu, chứ mới vào đây. Mà ai, em mà tôi chứ phải thiếu hoa hậu. Mà ăn bao nhiêu đi mà không biết phải tôi hay quay mắt chăn chứ phải thiếu hoa hậu đó. Ai, bây giờ đó, bây giờ đi tu đâu á. Thí lại tài pá chứ, cảnh chứ, sáng xin em. Thôi chứ, thí hoa hậu này này, xem nó nét gì. Một lúc cơ nó quá, nó đẹp một cơ. Nà, nó nản ní thế chứ bà. Mới giờ sao nó nhắc cái kẻ xuống nó ta. Bố lo cái này. Đi lúc cô mẹ đây, mua ai xứ, mua lo. Kẻ xuống cá hàng mà, nhà má, nó kẻ cá sao nó. Bơ lơ. ꞌMứng ꞌchí ꞌlẹo mảy ꞌdiến ꞌchớ, áo phung bơ ꞌlẹo à. Áo phung ꞌcọ ꞌmí. Áo phung ꞌcọ ꞌmí. Mảy. Khốn là loài nè. ꞌMá, ꞌmá. Xin chuộc lại. Má ơi, chỉ mang cái thứ này. ꞌMá, kin sôm ꞌmí. Hả, phua ꞌmía tảy, chăm ꞌmắn, chăm ꞌmắn quay từ sáng cứ lốn ꞌquá. Chăm ꞌmắn quay từ sáng lốn, chăm ꞌmắn tang đi. Dang chưng đa. Cái ăn nó đi, cái ăn tang, cái ăn nó ăn ꞌquá. Mất lệ, mất ý má lại. Đi ba, sao tang dang mà. Đi ăn tên rồi, đi ăn. Quay cũng là. Đi tè, sao quay. Không, chia sẻ với nó. ꞌNọng ꞌchí pể ꞌtáng nả ꞌnị. ꞌNọng ꞌchí pể ꞌtáng nả ꞌnị. ꞌMá bát ꞌnọ bát ꞌnị hua ꞌchí pể ꞌtáng nả pay sống. ꞌMá, ꞌcọ ꞌtáng. Khom sổ đảy ꞌmá, ꞌcọ ꞌtáng đảy. Ui, kin ꞌtoi ꞌmết ꞌchí ꞌmá ꞌdiến ꞌnọ. ꞌVa ꞌcọ pay ꞌsáo ꞌmết ꞌchí ꞌva, chắc tai ꞌlẹo rồi. ꞌMá dản ꞌvới, dản dao thông ꞌhá pể, pay sống ꞌcọ pể ꞌtáng nả. ꞌMá ꞌnạ. Thả ꞌmứng sổ đảy. ꞌMá ꞌnạ, ꞌmá dản ꞌtáng nả. Ăn mứt bác. ꞌMá, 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 ꞌmá. À, sao đấy, cứ đi sắm lại liêu qua là sắm cái rác rửa, cứ thẳng rác đi, cái bài nào. Qua mới đi thẳng rác à? Cái má là thẳng rác, cái má này. Ủa mà. Cái khu ama nó cũng nhảy xuống đây. Cái là một cái hoa lan nát thái, má dám là một cái hoa lan nát thái. Hoa lan nát thái nè. Nát thái đấy, không cắp băng kiểu cái cắp băng này. Hoa lan nát thái mà vào đây. Anh yêu em, em yêu anh, người yêu em. Mà yêu nhau cả đứa con này đi, em mà phải. Ba phải lên gì, cái má là ta rồi. Ba thôi thôi. Nỉ lợp con. Ôi, là con anh rồi đấy, phải con. Cái em con nó nhau, cái tao là. Yêu cái phải là chồng con là qua hỏi cô gì nè. À, kiểu ở nơi đấy. À, kiểu đấy hả? Ăn tô hoa khả cắm chứ nì hả, ꞌdệt sẵn ôn á. Ăn tuổi chứ ꞌdệt răng ngắm trăm trăm, cứng slide cực cực cái nét quá. Nó tô sẵn ôn nét. Vui, vui tình vui nét á. Hay của em ngắm, sao lúc đi đấy, sao có ba cả mươi bé xỉ đấy là. Lăng quay phim. Quay đó. Con nó bé xỉ. Bé này, cháu có chừng ba từ ba. Để có ba bé xỉ đấy. ꞌNọng ơi. Máy thằng nhìn của em sia. Giải trí. Ủa, sao cái này nó lại xỉ vậy? Đấy. Quay cho bác sổ mất dây ra. Các bạn sẽ xem sổ lá bia mà này. Mai bác sổ bác bán nó chỉ đi gì?